Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Islam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sinaray no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, i wane hunkuna video ra da ni i ganda dalla-dalla. Hunkuna i ma ka i ma cabe araŋ se no araŋ wane KineMaster ra, mate kaŋ cine araŋ ga te ka intro video. Intro video ga ci waati kulu kaŋ cine ni wane video kaŋ ni ga dake ni wane YouTube boŋ, ni ga di hala video kaŋ ni go ga hangan YouTube boŋ, ni ga di video kayna fo ga ka ga cabe hala video ga sintin, insha Allah. To, hunkuna Irkoy Taala da i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka wane sintin te araŋ wane KineMaster, da araŋ wane KineMaster. Amma application hinka no i ga goy da, application fa se no i ga ne PixelLab, nga nda KineMaster. Insha Allah, i kulu marganta. Araŋ ma i ganda dalla-dalla, i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te. Alal misali, video wane dumi ga no, i go ga i ma play araŋ se, wane wo kaŋ araŋ go ga di, nga ne. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, wo-din no i ga cabe mate kaŋ cine araŋ ga te ka a te araŋ wane KineMaster, insha Allah. Kaŋ manti ni ga kande i ma furo yaŋ di day. Sohõ i ma furo yaŋ no Google Play Store ra gaba day. Araŋ ma i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka PixelLab wane télécharger araŋ wane cellulaire ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ i ma furo i wane Google Play Store ra ya-cine. Araŋ ma hin suuru mo zama video din ga ku. Zama i ga ba i ma araŋ cabe a no dalla-dalla, araŋ ma faham da hay kulu kaŋ i go ga te a ra, insha Allah. Wo-din ga no ni mo ga hin ga te, ni mo na daŋ care ga ni boŋ se, insha Allah. Sohõ ni ma furo ni wane ra, kaŋ ni ga recherche, ni ma ka ni ma hantum PixelLab. PixelLab. Da ni hantum PixelLab ya-cine, ni ma lancer. Da ni lancer ya-cine, ni ma hin suuru kayna, hala a ma kande. Da a kande ya-cine, ni ga di a wane boŋ hara mate kaŋ cine ni go ga di, ni ga di foto wane icône wo ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. PixelLab free one no, amma nooro no a go da, amma free one day no i ga goy da, insha Allah. Free one a ga goy kaŋ i ga ba ka te da a daŋ te ni se, insha Allah. Mate kaŋ cine ni ma guna ni ga di application wo, ni ga di boro million 50 da ka beene no na application wo télécharger. Araŋ ga application no kaŋ i go ga goy da, insha Allah. Ni KineMaster no sintin ni ga furo neewo da ni ma ka ni ma hantum KineMaster din da ni ga di a ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di, wane se no i ga ne KineMaster. Mate kaŋ cine ni go ga di mo, million 100 da ka beene no télécharger, insha Allah. Ok, masha Allah, sohõ day za i na i wane application télécharger go se, sohõ i ga furo i wane hari sintina kaŋ i ga te, i ga furo i wane PixelLab. PixelLab boŋ da ni télécharger, da ni install ni wane cellulaire ra, mate kaŋ cine a ga cabe ni se no ni ga di wo-din, couleur dumi no a ga cabe ni se ni wane portable ra, insha Allah. Mate kaŋ cine ni go ga di application no kaŋ mate kulu kaŋ cine ni ga di boro boobo kulu no i ga goy da, ni ga di i ga invitation, logo, da hari yaŋ day kaŋ ga hima yaadin. Insha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di photo design boobo yaŋ kulu, za ra funa ni wane cine. Boro yaŋ go day, a ga ci i wane goy, nga no i go ga ngey baafuna kulu te da. Application no bora ga hin ga du a ra nooru manti kayna. Zama ni ga hin ga te boro se da mate kaŋ cine siyaasa to, carte, business card da haŋ kaŋ day ga hima yaadin, insha Allah. Sohõ day i ma furo day wo kaŋ kande iri day i ma te ya-cine. Sohõ i ma furo ni wane, ni ma furo ni wane PixelLab ra ya-cine. Za ni to ga furo a ra ya-cine. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine wo-din za ni to ga furo a ra ya-cine, a ga kande ni se mo hara ya-cine. Mate no ni ga te? Neewo nangu kaŋ ni ga di a ga ne ni se New Text wo, ma hamsa sorro hinka ya-cine, a ga kande nangu kaŋ ni ga hantum ya-cine. Da a kande nangu kaŋ ni ga hantum ya-cine, ni ma daŋ ni wane YouTube chaîne wo maa, wala binde ni wane page wo Facebook wo maa, wala binde haŋ kaŋ ga hima nda yaadin. Sohõ i ma ka ga daŋ i wane maa Zarma Tech TV. Mate kaŋ cine araŋ go ga di nda ka ya-cine i ga ka neewo, neewo ok. Da ni na hantum ni ma ka ni ga naanu neewo ok yaŋo. Da ni na ok din naanu ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di nda a ga ka ni se ya-cine. Sohõ ni ga a candi. Ni ga a candi kala a ma ka écran kubanta ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka ne beene ni ga di neewo. Ni ma ka ne beene ni ga di neewo, tombi-tombi ize hinzo kaŋ go neewo. Ni ma naanu ya-cine, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ni ma ka neewo. Nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ image size. Ni ma furo image size, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ custom. Nga ne neewo, neewo ya-cine. So, da ni furo custom din ra, ni ma naana ya-cine. Da ni furo a ra, ni ma ka ni ma choisir ga neewo. Ni go ga di neewo, ni ma choisir ga neewo ya-cine, kaŋ cine ni go ga di. So, da ni choisir ga noodin, ni ga naana wane, nga ne ya-cine. Ni ma ka ni ma naana neewo, ok wo kaŋ ni go ga di ya-cine. So, da ni na ok naanu, a ga kande ni se ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? Ni ga kar wane boŋ, ni ga candi ka neewo, ni ma guna ga di neewo kaŋ gonda flèche taaco, nga ne, nangu kaŋ i ga ne ni se relative position. Relative position wane ni ga naana boŋ ya-cine. Ni ma naana ya-cine, da ni naana ya-cine, sohõ ni ma naana ne beene wano, nga nda ne bindo ra wano ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. Ma naana ok ya-cine. Sohõ mate no iri ga ba? Iri ga ba iri ma hantumey wane style barmay ya-cine. Sohõ iri ga ka neewo, iri ga di neewo nangu kaŋ A wo, nga nda B wo, nangu kaŋ i ga daŋ font. Font. Sohõ iri ma ka neewo ya-cine. Iri ma naana ya-cine. Za iri naana ya-cine, ni ga di a ga kande iri se neewo option, ni ga di a ga daŋ ni se font, my font, recent. Sohõ iri ga furo my font. Nga ne neewo, my font. Sohõ wo-ne yaŋ kaŋ go ne wo, ni wo ni si du a ni wane PixelLab wo ra. Amma insha Allah, video banda, da iri na video te ga ban, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka télécharger ga du araŋ wane, kaŋ ni goro nda araŋ wane PixelLab wo ra. Iri go te iri dinya mo, iri mana kande iri video ra, da ni ga hin comment section wo do. Da ni ga hin ga hã da mate kaŋ cine ni ga te ga, insha Allah, wala binde ni ma lamba za, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka télécharger ga goro nda araŋ wane PixelLab wo ra, da araŋ wane fontey din. Ok, masha Allah, da ni ka ne fonto ne kaŋ ni na, ni naana ok ya-cine. Za ni naana ok ya-cine, ni ga di a na hantumo beerandi ga ba banda, sohõ ni ma hantumo candi ka, ni ga hin ka hantumo wane beera zabu. Da ni ga ba ma hantumo wane beera zabu, ni ga candi ka neewo ganda wane wo ra. Nangu kaŋ ni ga di size, ma naana ya-cine, ni ma hantumo wane beera zabu. Ni ga hin ka candi ya-cine, ma beera zabu kala a ma ka ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Mate kaŋ cine a go da, ni ma naana ok. Da ni naana ok ya-cine, sohõ ni ma candi ka neewo. Nangu kaŋ ni go ga di B wo, B wo wane wo go ya-cine, ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, ni ma ka nangu kaŋ ni go ga di A wo go, ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, sohõ ni ma naana neewo nangu kaŋ a daŋ ni se good, ma naana ya-cine. Sohõ da ni naana ya-cine, sohõ ni ma candi ka neewo nangu kaŋ ni ma koy relative position wo do, ma naana ya-cine, ma kar ne, ma kar ne ya-cine. Sohõ a ga kande a ni se bindo ra. Ma naana ya-cine. Sohõ da ni naana ya-cine, ni ma ka neewo sap. Neewo nangu kaŋ ni go ga di wo neewo. Ma naana ya-cine. Neewo no da ni naana ya-cine. Sohõ ni ga ka neewo, ni ga wane candi ya-cine, ma wane candi ya-cine. Ma wane candi a ma ka neewo kala a ma, wane mo ma candi ya-cine. Kala a ma ya-cine. Ni mo ma candi ya-cine. Ma tabbatandi ka kulu, nga mo ma candi, kala a ma ka ya-cine ni ga di. Sohõ ni ma candi ka ne ganda, ne ganda ni ga di kuleerey go no. Sohõ ni ma fiza kuleero wo kaŋ ni go ga di, ni ma fiza wo din. Ma ka ma naana ya-cine, ma naana ya-cine. Sohõ ni ma naana OK. Da ni naana OK ya-cine, sohõ ni ma ka ni ma naana neewo. Ni ga di boobo din no ni ga di, ni si di ni wane hantumo. Ni ma ka ni ma naana neewo ya-cine. Ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, ni ga di ni wane seeno maayo, ma neewo di ka neewo, ne haray wano ni ga di, ne haray hantum tombu-tombu izey do. Nga no ni ga di, da ni kamba kaŋ naanu kaŋ ni candi a ma koy beene. Za ni candi a koy beene ya-cine, ni ga di hantumo fatta ni se ya-cine. A ka hantumo, a ka kuleera boobo din se beene. Sohõ mate no ni ga te? Ni ga ka neewo, mate kaŋ cine ni go ga di neewo, neewo transporter, ni ma ka ma naana ya-cine. Sohõ ni, manci yaadin no ni ga te. Sohõ ni ga ka neewo, ni ga ye ga ka neewo ya-cine da hantumo ka beene. Ni ma ka neewo, neewo kaŋ ni furo ya-cine. Ni ma ka ma naana ya-cine. Za ni na naana ya-cine, ni ma ka neewo. Ma ye ga ka neewo mo koyne. Nga mo ma naana ya-cine. Sohõ da ni na naana ya-cine, ni ma wane koose, ni ma wane koose, mate kaŋ cine ni go ga di neewo. Neeyaŋ, ma i kulu koose. To, da ni n'i koose ka ban, ni ma ka neewo, bindo ra wane, wane wo no ni ga naanu. Mate kaŋ cine ni n'i koose ka ban, ni ma ka ne, ni ma naanu OK kaŋ go neewo ya-cine. Za ni naanu ya-cine, ni ga di, sohõ ma ye banda ya-cine, ni ga di a fatta ni se ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka, ni ma naanu neewo, ni ma candi. Da a go wane boŋ ya-cine, wane wo no ni ga ka ka naanu. Ni ga di neewo, nga ne neewo, nga no ni ga naanu. Wane wo, wane wo, nga no ni ga naanu. Ka ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, sohõ ni ga candi koyne wana, ni ga candi ya-cine. Candi ya-cine kala ni ma ka boro footo wo do. Ni go ga di, ne boro footo wo do. Nga ne bora footo alhaalo wo do. Nangu kaŋ da a daŋ ni se erase color, sohõ ni ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, ni ma naanu neewo. Nga da ga cabe ni se buttoŋo kaŋ go neewo ya-cine. Sohõ ni ma buttoŋo din ma tunandi. Za ni na tunandi ya-cine, za ni na tunandi ya-cine, ni ga di a ga te ya-cine. A ga fatta ni se ya-cine, sohõ ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine binde, sohõ ni ma ka neewo, neewo kaŋ ni ga di sim alhaalo din go no. Sohõ ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, ni ma ka neewo nangu kaŋ a daŋ ni se ganda wana do, ni ga si zabu, wane wo, nga no ni ga si zabu. Ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine. Ni ga di PNG, sohõ ma ka ne nangu kaŋ a daŋ ni se customer, neewo. Nangu kaŋ a daŋ ni se customer, ma naanu ya-cine, ni ma ka ne ganda wana do. Neewo wana do, ni ma naanu ya-cine. Sohõ ni ma ka neewo wane, ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, sohõ ni ma hin suuru kayna, a ga ni gorandi ni se ni wane cellulaire boŋo ra. Waati kaŋ cine a na gorandi ni se ka ban, mate no ni ga te? Sohõ ni ga fatta application wo, iri goy nd'a ban. Sohõ mate no iri ga te? Iri ga furo iri wane KineMaster ra. OK, masha Allah, sohõ iri ban nda PixelLab wo, sohõ iri ga furo KineMaster ra. OK, masha Allah, sohõ iri furo iri wane KineMaster ra, iri ma suuru hala a ma feeri. Insha Allah, goy jinay jara iri ga ni gisi araŋ se description wo boŋ, kaŋ yaŋ iri na goy wane te nd'a, kaŋ iri go ga cabe araŋ se. Insha Allah, sohõ ni ma ka neewo, nangu kaŋ da a daŋ ni se new project, ma furo a ra yaadin. Za ni to ka furo a ra yaadin, ni ma ka nangu kaŋ a daŋ ni se create, ma furo a ra yaadin. OK, masha Allah, sohõ ni ma guna wane wo kaŋ iri go ga ka ga za, nga ne wane wo. Insha Allah, iri ga ni gisi araŋ se description wo boŋ, nga ne wo. Liya, ngey kulu, ngey hinko, hari hinko wane wo no iri ga goy nd'a. Insha Allah, i kulu margante iri ga ni gisi araŋ se description wo boŋ, araŋ ga du ey noodin, araŋ ga goy nd'a. Sohõ iri ma naanu yaadin. Za iri naanu yaadin, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri ga furo ka za iri wane chaîne din ma kaŋ iri hantum nda background boobo din. Sohõ iri ga ka neewo media. Da iri ka layer, iri ma ka media. Da iri ka media, sohõ iri ga di nga ne neewo. Iri ma samba ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka neewo, neewo noodo kaŋ ni go ga di. Ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, ni ma daŋ a ma écran toonandi ya-cine. Za a na écran toonandi ya-cine, sohõ ni ma ka neewo. Ma candi a ma to sogondi 7. Sogondi 7, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ da ni daŋ a to sogondi 7, ma ka neewo. Ma wane mo naanu ya-cine, ma pati, ma trim right. Ma naanu ya-cine, pati right, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ iri ma play ma di. Araŋ di, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ waati kaŋ cine ni na play ya-cine, mate no ni ga te? Sohõ ni ga ka neewo, ni ga ni gorandi, ni ga ni gorandi, ni ga ni export, ma naanu neewo. Sohõ da ni na ne ya-cine, ni ma tabbatandi kaŋ ni na daŋ higher quality, mate kaŋ cine ni go ga di wo. Sohõ ni ma ka neewo, ni ma a gorandi. Gorandi a mana to ni ma cabe boro kulu kaŋ go ga goy, kaŋ ni ma si, ay bay ka go waani mate kaŋ ni ga te ka ni gorandi. Sohõ i ma a naana ya-cine. Za i na naana ya-cine, sohõ i ma suuru kayna hala a ma goro. I ma hin suuru hala a ma goro. OK, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ i wane sintina ne, sohõ i ma feeri araŋ ma di. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, nga ne ya-cine. Sohõ i ga fatta, i ga ye ga ka. Hala ka sohõ i wane KineMaster ra, i ma ka new project, i ma furo a ra ya-cine. Da i furo a ra ya-cine, i ma ka create. Ihinkanta no kaŋ i go ga za koyne, nga mo i ga ni gisi araŋ se i wane description boŋ, insha Allah. Sohõ i ma furo ne, nga ne hino wane wo no i ga za, nga ne ya-cine mate kaŋ cine a ra. Sohõ nga ne i na za ya-cine. Sohõ i ga koy ka wo kaŋ i za din, kaŋ i gorandi jina ga i wane biida ra. Sohõ nga mo i ga ni za ga kande ya-cine. Nga mo, nga ma fullay ya. Nga ne neewo. Sohõ nga ne neewo, i ma gorandi. Mate kaŋ cine i go ga di, sohõ mate no i ga te? Da i na kand'a ya-cine neewo, i ga di ne, i ma candi nda haray kaŋ hantumay fo ti se, i go kambe ŋwaaro haray. So i ga candi, i ga di nangu kaŋ i ga daŋ i se chrome key. Chrome key nga ne neewo. Mate kaŋ cine a ne, wo-din nangu kaŋ i daŋ i se chrome key. So i ga naana ya-cine. Za i to ka naana ya-cine, i ga di button izo fo go neewo. Button izo kaŋ go neewo ya-cine. So i ma naana ya-cine. Za i na naana ya-cine, araŋ ga di a na gwan i wane chaîne maayo hinne no cindi. So i ma ka ya-cine. Sohõ mate no i ga te? I ga ni candi ya-cine. Sohõ mate no i ga te? I ga ni candi. Sohõ i ma play araŋ se ya-cine, i ma play araŋ ma di. Araŋ di mate kaŋ cine a go. Sohõ mate no i ga te? I ga ba i ma boori, da boori. Sohõ i ga ka neewo, wane wo kaŋ araŋ go ga di. I ga candi nangu kaŋ araŋ di daŋ in animation. I ga ni candi ya-cine, i ma ka, i ma candi. I ma candi, i ma koy right. Neewo nangu kaŋ araŋ go ga di wipe right. Nga ne, i ma dake a boŋ ya-cine. Araŋ go ga di wipe right. Sohõ i ma candi ka 1.5. So i ma fay da a boŋ ya-cine. 2.5 Babu ni ma dake a boŋ. Sohõ i ma fay da wane boŋ. Sohõ mate no i ga te? Sohõ i ga ni candi. Araŋ di nangu kaŋ me hantumo go, sohõ wane wo i ga ni candi no ya, i ga ni naŋ ga i candi a ma ye banda kayna. A ma ye banda kayna. I ma gorandi i ma di. Ni di nangu kaŋ me a ga sintin. Nga ne. Sohõ i ma ne ti taŋ koy kayna. Sohõ i ma play, i ma feeri i ma di. Sohõ a wasa i se yaadin. Sohõ mate no i ga te? I ga ba i ma, da ni ga ba neewo. Neewo. Sohõ neewo, i ga ba i ma daŋ i wane chaîne no. Da ni ga hin ga daŋ neewo ganda, hayo cire, ni wane Zarma Tech TV cire, i ga ba i ma daŋ haŋ kaŋ boŋ i wane chaîne no go ga salaŋ, inshallah. Haŋ kaŋ boŋ a ga salaŋ. So i ga ka ne, da i na ni layer, i ma ka text, da i ka text, ni ma daŋ, ok, technology information. So i ma naana ya-cine. Da i na naana ya-cine, i ma daaga. Couleur, nga ka font. So i ma ye banda kayna, i ma si ka ne. So da i ka ya-cine a go neewo, i ma daŋ couleur, color, i ma daŋ black, i bi, mate kaŋ cine araŋ go ga di, araŋ di hantumo fatta. So da hantumo fatta ya-cine, sohõ i ma ka neewo, nangu kaŋ araŋ di AA hinko, ka daŋ ni se font, i ma furo a ra ya-cine. Da i furo daŋ font, i ma ka neewo, i ma candi ka nangu kaŋ i ga di a ga ne ni se Roboto Black Italic. I ma naanu, i ma fay da a boŋ ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, so da i ba i ga ni candi. I ma hanse a ma boori. Sohõ mo i ma ka in animation. Sohõ i ga fayda wane boŋ. Sohõ i ma naanu ya-cine. Sohõ nga mo koyne i ma play. To, inshallah, mate kaŋ cine i ga te nda sohõ, mate no i ga te, waati kulu kaŋ cine ni ga bay kaŋ ni tabbatandi hay kulu kaŋ ni ga ba, ma hantum ka daŋ neewo, ni hantum ka ban. Sohõ i wo kaŋ i go ga cabe araŋ se, i si ka doole ku fo daŋ a ra. Da ni ban neewo hinne, ni ga ka neewo, ni ga export ka di ni wano boŋ. Sohõ i ga export ka di i wane goy kaŋ i te, i ma di mate kaŋ cine a ga fatta nd'a, inshallah. Inshallah, goy jinay kulu kaŋ i goy da, i ga na gisi araŋ se, i wane vidéo description boŋ. Araŋ ga di ay kambey zankora araŋ se ga i kulu marganta kaŋ i na goy wane te da, inshallah. Sohõ i ma fattandi. Kaŋ cine no wani, sohõ i ma ka ne, i ma suuru hala a ma ban. Vidéwa ga ku, i bay kaŋ vidéwa ga ku. Hala araŋ ma suuru. Inshallah, boro kulu kaŋ gonda laakal, kaŋ bora ga faham da mate kaŋ cine i ga te, a ga hin ka ba te kaŋ yaŋ ga ka wane yaŋ mo, inshallah. Sohõ ga ne i ma play ka di mate kaŋ cine i go. Kaŋ i te da mate kaŋ cine a go da. Ok, mashallah, ba kaŋ i dinya, i ne i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka fonto din wo kaŋ i goy da télécharger. Ok, mashallah, fonto kaŋ i ga goy da din ga bara, ni ga koy no da Google Chrome ra ya-cine, ni furo a ra ya-cine. Sohõ i ma hantum. Sohõ ni ga hantum, ay ma ay connexion tunandi jina. Ni ma ka ni ma hantum DaFont. Kaŋ cine araŋ go ga di, DaFont, i ma lancer a ma koy. Za ni lancer ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine, ni ma ka ni ma naanu sintina wana boŋ. Ni ma suuru a ra ma boori. Ni ma suuru. Réseau ga no go. Réseau wane problème. Ni ma suuru no i ma stop. Ok, mashallah, mate kaŋ cine wo din za sintina wana din ni naanu ya-cine. Sohõ a ga kande ni neewo. Sohõ fontey neewo kulu kaŋ, couleur kulu kaŋ ni ga ba. Sohõ couleur kaŋ ni di wo hantum nda ne, ni ma ka ni ga hantum. Ni ma hantum nda ibeeri, ni ma hantum capital letter. Kaŋ cine araŋ go ga di, capital letter. Sohõ ni ma recherche. Za ni ka neewo ni ga di nga neewo, neewo no. Sohõ ni ga di ne haray, da ni guna ne haray ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ ni se télécharger, da a go français. Da anglais mo no a go, ni ga di i ga daŋ ni se download. Za ni naanu ya-cine ni ga di. Ni ga di a ga sintin ka continuer. Sohõ déjà a go ay se no, a se no a cabe yaadin. Déjà ay na télécharger a ra, a se no a cabe ay se. Mate kaŋ cine wo din, za ni to ka ka daŋ, sohõ i ma candi. Za ni na naanu ya-cine, ni ga di a ga cabe ni se ya-cine, araŋ ga di ne a ga ne, "Do you want to download it? Do you want to download it again?" Déjà a go ay se, sohõ a cabe yaadin. Sohõ i wo i si baara, inshallah, i cabe araŋ se. Noodin no font kaŋ ni ga ba, hantumyaŋ kaŋ go, hantumyaŋ barmay barmay, inshallah. Ne i ga ne assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si dinya mo, araŋ ma abonner, araŋ ma vidéo partager araŋ wane ɲa-ka-fo-siney se. Ngey wane WhatsApp groupey ra, Facebookey boŋ, Telegramey boŋ, da WhatsAppey ra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.